Джанибеков атлы Терекли-Мектеб орта мектебининъ 10-ншы «А» класстынъ окувшысы Акбулатова Амина. Мурат Авезов. «Намыс». Намыс барда насип бар, деп халк айткан. Мен айтаяк зат та сонынъ акында. Бурын заман яшай болган Байбол карт, уьйкен аьел курып, Бескоьл авылда. Уьш увылы, уьш келини, курткасы тил бирликте айлак татым яшаган. Мал асырап, эгин эгип, ас асып, казандагын тенъ боьлисип ашаган. Коьз тийдиме, яде шайтан кирдиме арасына сосы татым аьелдинъ, менменлиги бар да енъ бердиме, уйыспайды уьйде энди уьш келин. Бир себепсиз кутырады куртка да. Уйыткылай уьш увылды уьш келин. Болды коьрдей тар кенъ тоьри картка да. Кыйналды ол, болмай булар не боьлип. Суьйтип яй да, куьз де оьтти, етти кыс. Туьн узагы япалаклап явды кар. Танъда турып, кар уьстинде коьрип ыз, тамашага келди сонда Байбол карт. Уьйдегилер туьвел баьри, ким экен каранъа танъ ман шыгып кеткен азбардан? Абыты да эрдикиндей тувыл экен, деп ойлады карт ызларга караган. Ыз ызлап карт шыкты авыл шетине. Коьрди сонда: ялгыз терек тусында бир арув кыз, ел тиймеген бетине, туры эди. Карт та барды касына. Ай, вой, балам, танъ ман уьйден шыккан сен эдинъме? — деп карт сорады ярасып. Аье, атай, сизинъ уьйден кеткен мен, — деди кыз да, ясыралмай кайгысын. Аьелимде мен билемен баьрисин, коьрмегенмен сени бизим арада. Аьше неге сен кетесинъ, арув кыз? Уьйинъизде талас-тартыс. Мен — намыс. Мага сизде тар. Мени туьз анъланъыз, айып этпей, аман-эсен калынъыз. Атай, йол узак, кеш калмай юрейим. Кетеектен алдын не зат берейим? Уьйдегилерден барып бир сорашы. Мал ма, муьлк пе, яде алтын-куьмис пе, тавысылмас таьтли азык па, емис пе, не зат керек? Сорап кара олардан эм келип айт. Эш зат сизден кызганман. Соны эситип, алгасады уьйге карт. Етискен сонъ болган исти айтты ол. Баьрине де керек экен баьри зат. Ким суьймейди яшамага завыклы, мол? Тунъгышы ман уьйкен келин суьеди коьп биелер савып, кымыз ишпеге. Ортаншы ман орта келин суьеди эншин алып, янъы уьйге коьшпеге. Курткадынъ да сандыклары бос экен, сандыкларга алтын-куьмис толса экен. Уьндемей тек кенжапай ман яс келин. Карт та коьрди, тоьмен олар коьнъили. Не турасыз юмган авызынъыз ашпай? Уьй ортага шыгып айтты кенжапай. Не этейик малды, алтын-куьмисти? Эгер йойсак эл алдында намысты, бетсизлер деп бизге сав халк айтаршы. Атай, уьйге сен намысты кайтаршы. Тыйып болсак биз оьршиккен непсиди, намыс бар уьйдинъ кетпес насиби. Карт та барып тилек салды намыска. Кетпе, — деди, — бизди таслап алыска. Кайтты сонда намыс онынъ уьйине. Карт табаны ерге тиймей суьйине. Соннан бери коьп оьмирлер авысты. Курылдылар янъы уьйлер, авыллар. Ким сакласа оьз уьйинде намысты, сол уьйлерде берекет пен насип бар.